To, pini abirta abangke lake, neli dak Dipluso Langmang Ronghang arong si do, labangso nangpaklang pon abangke, labangso neli Facebook lapen YouTube along kipi ponji abangke. Pini Adam Asar dolo ladak ta, lasi neli Adam Asar along chetong dunji. Lasi labangso aphuthak si nanglitum angton pen nanglang dunnon. Nanglitum aphan nangpaklang etpo. Komat abangphu ba abangpi si pini Adam Asar kangthur pon ma, lapen komat ahem ma, labangso aphuthak nangthan ponpo. Lasi nanglitum angton pen nanglang dunnon. Dak henlo yo. Dak henlo. Dak si pini Juna Sing Singnar alangli sopo akleng Rosovel, alanglitum pini Karbi Adam Asar kangthur pon, lasi nanglitum nanglang dunnon, neli hubri ampo. Lang mepik anjo decoration ta di. Si angton ha paklang ponpo angton pen. Neli. Nanglitum angton pen nanglang non, paklang ponpo. Aluhitum lo yo. Dak ke selfie jo thai ding lo, jong apo. Halo. Nanglang non. Nangpaklang chetong ne, mo alangtum chini atum dopo. Nangchesik bomlo bon. Chesik lo ma ho. Chesik selang ma. Reception lo ma di. Ante nalo dak kachetong dunji atum aphan abangphu abangke, actress actor atum abangke. Actor abang eh. Actor abang, actor abang. Kalang ma. To abang avelang pulo, lasi neli ta chetong dunpo, lasi nanglitum aphan labangso achatai along pen kepachini abang la pulo. Nanglitum alangli akai, banghini kabuche along tame, nanglitum arnam ahirjume hang pitha. Neli aphrangsi kachini abangke. Lasi alangtum hem isi lapen alangtum akai kabuche along tame, labangso alangtum aphan ketheklong pen nanglitum ahirjume hang pitha pusi neli labangso achatai along pen nanglitum aphan pachini lo dei. Non abangke chetong dampo, lasi neli ta avedet setame. Pini alangtum henlo Karbi Adam Asar kangthur, alanglitum henlo. Alangli men ke nanglitum hadak mo video along theklonglo, lapen pu la Rosovel alangli achor lo. Lasi alanglitum aphan ketheklong pen, labangso video ketheklong pen nanglitum alangliphan ta akai aphuthak ahirjume hang pitha. Lasi non chinghon pon ta savet kami alangtum aphan chetong. Neke nangpar juta pon chalok ya. Dei. Ha? Neli chetong etlo. Anke neli chetong etlo lapen kadokave ta nangpaklang ponpo, alangtum lang non, alangtum non chesik bomlo. Actor, actress, mesen di. To anta nangpaklang ponpo. Neli chetongji atum hai si lo yo. Paklang pon etpo dei ko. Nana adim ma nangpaklang pon etpo ho. Neli chetongji atum hai si lo yo. Lapu ke ha-an ketun adim lo yo. Kecho kejunji adim lo dak abangke nangpaklang ponpo. Neke chetong nam etlo dei ho. Neke chetong nam etlo dei. Yo, ladak ke ketun dang. Kecho kejun kipi adim lo dei. Anke nangpaklang pon etpo. Cheng puma. Vang bomlo, aluhitum lapu pen kevang atum anlo. Lapu pen kevang atum lo dei. Oh, to, to, to. La video en bom. Pachini nang kadokave tame dei. Vang bomlo. Lake pu pen rong peke nat pen kevang atum lo. Pu lake dak a-pastor lo. Non si an pi bomlang, non si kecheng ta lang yo. To. Pu lake dak arong asar lo. Non an pachopo pulo yo. Nelita chetongdunlo pusi an chodun phitpo. An chodet pulote ako non ilong dolang. Ha buphong arong dun alang. Isi non nelita me an chodunpo. An pipipo pulo yo. Bormon lake, Bormon Ronghang. Nelitum ajirpo lo dei. Neli jirpo lo lake. Dei. Longdun thulang. Oh, da, da, da. Lake aphrangsi nelitum Bible theology purhi rapet. Oh, hai. Bormon Ronghang lo. Dei, pini neli jirpo kimi lo. Non nangsi chetheklong pin lo lang ta sar-ulo ne ta sar. Sar-ulo ko dang. Sar-ulo dei. Dei ho. Jirpo bari. Non abangke an chodunpo, dak an chodet pute ako ha buphong arong tam dolang, hadak dun thupo. Dei, lasi labangso achatai along pen nanglitum aphan, alanglitum aphan ahirjume. Kesemet abangke nanglitum pini neli pin pen hak. Ini ko podak. Nama sa. Bang an pipi apor lo jo nangpaklang ponpo. Oi, chula ba ya lo mong ve, pa lam do nang bo. An kehor dun lok lo yo ni men da. An kecho atum lo. An ha cho lo dei. An kecho apor ta paklang pon chompo. An kecho apor ta paklang pon chompo dei ho. Tate tiru kethai atum lo. Iyo. Ingti ron. Oh, kalang kechor. Lake biri, Karbi alam e si suha. Suha. Tate ke lang keron atum, ok kehor dun atum lo. Jo. Achar kepi dun atum lo, ok kehor dun atum lo. Bui hai lo. Achar atum lake. Ko lek da wo. Cholo dei hong ke, an kecho nangpaklang ke lang dei.